थ्व बाखं भगवान बुद्ध न्हापा माकः जन्म जुया बिज्याःबलय्‌सिगु खः। छगू सुनसान जंगलय् छगू खुसियु किनाराय् तम्म व अँमा छमा सयाच्वना वयाच्वंगु खनी। व थज्याःगु बांलाःगु अँमा खनी। उके प्रशस्त अँत नं सयाच्वंगु दु। अँत नं स्वये यइपुसे म्हासुसे च्वं, र स्वाद नं तसकं साःगु, मगमग बासना नं वःगु जुयाच्वन खनी। आः व अँमायु संरक्षण वास्ते अन हे च्वनाच्वंपिं माकःतय्सं हे यानाच्वंगु जुयाच्वन खनी। सुनसान थासय् व माकःतय्सं अँमायु नं हेरबिचार यानाः अँ नयाः च्वनाच्वंगु खनी। व माकःयु पुचः मध्ये छम्ह तःधिकःम्ह माकः दु खनी, व अनिम्ह राजा माकः खनी। वं थः प्रजात बांलाक बिचाः यानाः व अँ नं नयाः बांलाक प्रजायु हेरबिचार यानाच्वंगु जुयाच्वन खनी। अन थाय् लाक उगु टाइमय् व माकः राजां खनी कि व सिमायु छगू च्वका व खुसिपाखे चाहिँ बढय् जुयावनाच्वंगु खनी, उके अँ सयाच्वंगु नं जुयाच्वन खनी। अले व माकः राजां बिचाः यात कि थ्व च्वकाय् च्वंगु अँ छुं जुयाः कुतुं वनाः लखय् वनी। अले व लखय् चुचुं, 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 चुइकाः यंकाः यंकुं, यंकुं, यंकुं तापाक वनाः मनूतय्सं यदि व काये लात धकाः धाःसा, इमिसं बिचाः याइ, ओहो, थ्व बांलाःगु भिंगु साःगु अँ गनं वःगु? अकेयु खोज तलासय् मनूत छ्वया हये, अन थासय् वये फु। अले वल धकाः धाःसा इमिगु सुरक्षा जुइ मखु धयु मनय् ताय्की। थ्व फुक्क बिचाः यानाः अले माकः राजां थः प्रजात फुक्क मुंकाः स्व, होश या, थथे अँ चाहिँ असिं जुइ लखं चुइकायंकेगु होश या। मखुसा चाहिँ थन मनूत वयाः झीत चाहिँ असिं याये फु धकाः चाहिँ इमित ज्ञान बी। तर छन्हु होश मदय्क अन अँ छगः सयाच्वंगु खनी। व अँ लिपा पाके जुयाः चाहिँ लखय्, अन खुसि लखय् कुतुं वनी। अले व लखय् चाहिँ चुइकाः यंकी। चुइकाः यंकुं, यंकुं, यंकुं अन क्वय् छम्ह माझी न्या लायेत च्वनाच्वंम्ह वं व अँ खनी। अँ उखेपाखे चुइकाः हयाच्वंगु खनी। वं टिपय् यानाः ल्हातय् कयाः ठ्याक्क स्वयेबलय्, ओहो, थज्याःगु बांलाःगु अँ, मगमग बासःगु अँ, ओहो, थ्व नयेमाली धकाः बिचाः याःबलय्, हानं मेकथं बिचाः याइ, थज्याःगु बांलाःगु अँ ला राजायात चढे यात धकाः धाःसा, बरु राजां जक जितः एकदम हे इनाम बी ला धयु वया मतिइ वइ। अले धात्थें वं राजायात व अँ चढे याइ। व अँ खनाः राजा एकदम हे खुसि जुइ। ओहो, थज्याःगु बांलाःगु अँ, थ्व गन सःगु, थ्व ला पत्ता लगाये माली धकाः राजां बिचाः याइ। अले वं थः सेनात चाहिँ मुंकाः व अँ गन धकाः माः वनीबलय् धात्थें व अँमा दुथाय् अन थ्यनी। अन थ्यनाः खनी कि व अँमाय् ला माकःत च्वनाच्वंगु दु। अले वं थः सेनायात माकःत फुक्क धपे यायेत, बान चले यायेत हुकुम बी। माकःत ग्यानाः तितर बितर जुइ। अन थाय् लाके व जुजु माकः चाहिँ तिन्हुयाः खुसियु मेगु किनाराय् वनाः अन सयाच्वंगु पँ ज्वनाः थय्क चाहिँ थुखे चाहिँ झुके याना हइ। तर व झुके यानाः नं भेटे मजू जुयाः थःगु हे ज्यान पर्वाह मतसे वं थःगु म्ह चाःतुइकाः उखे च्वंगु चाहिँ अँमायु सिमा कचा ज्वनी, व छगू पुल थें बने याइ। अले वं थः प्रजा माकःतय्त धाइ कि स्व, छिपिं फुक्कं चाहिँ छम्ह छम्ह जिगु म्हय् न्हुयाः पारिपट्टि हुँ, मखुसा छिपिं असुरक्षित जुयाच्वंगु दु धकाः इपिं, अले व माकःत फुक्कं व चाहिँ राजा माकःयु म्हय् चुया चुया वनी। अय्क चु चु कारण यानाः वयु म्ह चाहिँ तसकं हे स्याये धुंकी। राजां थ्व दृश्य खनाः बडा ताज्जुब लगे जुइ, ओहो, गज्याःगु त्याग, थः प्रजाया लागि, थः पासापिंया लागि गज्याःगु त्याग याःगु माकः धकाः बिचाः याइ। अले वं प्रजायात व माकःयात हयाः न्ह्यःने त्यहीं जुइगु हुकुम बी। माकः अचेत जुइधुंकूगु अवस्था, तर अन हयाः बिस्तारं होश वइ। अले राजां धाइ, स्व, प्रजां जकं छन्त सेवा यायेमाः, छं छु धकाः सेवा यायेमाःगु दु? छ ला राजा खः नि। छ ला इमिगुपाखें सेवा याकाः च्वनेमाः। व खँ न्यनाः माकः न्हिली, मखु, राजाया कर्तव्य प्रजाया सेवा यायेगु खः। झीसं इमित सुरक्षा बीमाः, होश यायेमाः, झीसं चाहिँ इमिगु हेरचाह यायेमाःगु खः धकाः धाइ। थ्व खँ न्यनाः राजा एकदम आश्चर्यचकित जुया।